Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián ekkán añárar Háidrabador beci femes hothol, ziyánor moidde beca beci mozar nasta bana. Yián añárar nasta dildar tuáre hothol. Macálla, añárar harigor sáb zibá tiyar dahá zar. Háidrabador moidde beci mochúr hothol. Tó yiánor moidde manúic aile zuban endilla miçá de, bela mubalega. Nasta iín loiya. E kelabaza iínottu aró bec miçá. Háile beci moza. Hothol yiánot gile fura somuza tiya háli gorí diyére aiyé. Ekebare hoñlor bazar to yián óile hábaibo, yián óile hábaibo. Iín tiya, tiya endilla loi diyére ekbar giyé, eçe nudols wagaira banaiye hoiyere din postarot diye, iín zaiyere. Rohingya hotar moidde ibare boda hoó ni. Hanikka hotar moidde boda hoó. Boiyo diren hoiyere, macálla. Indiyar hotar moidde fura añçí hoiyere hána. Bangladec zaiyere iba abar dimu zage. Iba donor andaz deki. Kurar añçí diye de, ki diye, kurar gusso diye hoiyere hána háiyere, iba saiyere. Iba Háidrabador moidde beci mochúr manúic. Manúic hala óile ki óibo, bohót bála beci. Iba yar age Muhammad beci Hindustan siyara, hotelor moidde siyarar moidde giya hísabe nurani accel de. Sóuji hísabe accel. Sega macálla, fura dúr torokki óiye de, ekkebare e duniyar zone yar age Muhammad Royal hotelor moidde sóuri goittó niya. Hotel loi aille. Becara, yián sobse mozar hotel. Allah aró dók, tiya foisa. Thánda eçe fure endilla ya. Dil kúla, jan kúla manúic. Tó beci hom. Tó giyar moidde, firizor moidde eçe am uggwá sur gorí golai diyé de, hazar amare. Yián óile de hotelor bútoror hissá. Ar ek eçe uggwá, yián iba aró Jafor bái. Jafor bái, ya. Tó bogol hoijja yián bada mazé Allah, kemar adda eriya. Mobail mari mari mobailor gelas báñgi félaiye, yián mazé sob somoi bútore manúic furaiya táke, ehón dun zate hísabe manúic nái. Aiyér harigor sáb en hoiyere adda háiyore zagói. Noóile macálla, yián mazé 500 zon hámica táke. Mobailor gelas dúwa añára. Allah hákiki manar uore dil ola. Beci bála manúic, ki biyadoi. Allah, añár bái, Allah dua goríba ni, Allah, tiya foisa ar ki. Ó, moloi sáb or ki, mufti sáb or ki, beci alhamdulillah, ki dil diye samne beci ar moza, bái. Ehón dil ola, kelar ek side ttu ki hawa. Undure háiye ban háli wa. Undure háiye bili. yián ekkán duha bazi gorí. Kelar ek side kelabaza ki naki undur beci banaiye boro de, boro, dui macálla. Ek side bilaiye dóra. Siri loigiye etto hoine boro boro iba undur ól asé. Manúcore kissú hoine fare de tolla. Añára beggúne harigorolla dua goríba, aijjó bou uggwá macálla tiya foisa hamaile aró dua sairgwá zone biya gorí fare.